Так, сколько, да, попросить надо. Так, будет деньги просить. Сколько миллионов? Через неделю я буду деньги дать. Да, вот это. Алика. Алика не ват, вешина гу. Алика ва ват. Миллион. Ширвани. А чё вы все кричите? ХӀаза накета учкую. Накета учкую. Ма, ма рагӀош. Ма рагӀош. Конечно. Забор, забор. Может, по телевизору недавно в Серноводске было, там. Да, скорее всего, меня там не видели. Видела по Серноводску. Аллаху акбар. Мухаммед, машина. Куда мы поедем сейчас? Вы не привезёте, нет? Значит, она Маргел сейчас поедет. Что она сказала к Маргел? Аллаху акбар, маца яла. Да? Пускай останется. Посмотри. Нет, ну, а что вот они, ну, да, целая ярмарка. Ой, снова. Начальник уголовного розыска. Эсин баьхкина хиллера. О, Тамара, кушайте. Нет, если они кушают, они кушают. Ва что вообще? Сонтан шер вахтен дохуя. Албатта, дайкши кхирдас. Албатта, дайкши кхирдас.